E quibus unus ait: Lyciae quoque fertilis agris non impune deam veteres sprevere coloni. Res obscura quidem est ignobilitate virorum, mira tamen. Vidi praesens stagnumque locumque prodigio notum. Nam me iam grandior aevo impatiensque viae genitor deducere lectos iusserat inde boves, gentisque illius eunti ipse ducem dederat. Cum quo dum pascua lustro, ecce lacu medio sacrorum nigra favilla ara vetus stabat, tremulis circumdata cannis. Restitit et pavido "Faveas mihi" murmure dixit dux meus, et simili "Faveas" ego murmure dixi. Naiadum Faunique foret tamen ara rogabam indigenaeque dei, cum talia rettulit hospes. Non hac, o iuvenis, montanum numen in ara est; illa suam vocat hanc, cui quondam regia coniunx orbem interdixit, quam vix erratica Delos orantem accepit tum, cum levis insula nabat. Illic incumbens cum Palladis arbore palmae edidit invita geminos Latona noverca. Hinc quoque Iunonem fugisse puerpera fertur, inque suo portasse sinu, duo numina, natos. Iamque Chimaeriferae, cum sol gravis ureret arva, finibus in Lyciae longo dea fessa labore sidereo siccata sitim collegit ab aestu, uberaque ebiberant avidi lactantia nati. Forte lacum mediocris aquae prospexit in imis vallibus. Agrestes illic fruticosa legebant vimina cum iuncis gratamque paludibus ulvam. Accessit, positoque genu Titania terram pressit, ut hauriret gelidos potura liquores. Rustica turba vetat. Dea sic adfata vetantis: Quid prohibetis aquis? Usus communis aquarum est. Nec solem proprium natura nec aera fecit nec tenues undas. Ad publica munera veni. Quae tamen ut detis, supplex peto. Non ego nostros abluere hic artus lassataque membra parabam, sed revelare sitim. Caret os umore loquentis, et fauces arent, vixque est via vocis in illis. Haustus aquae mihi nectar erit, vitamque fatebor accepisse simul, vitamque dederitis in unda. Hi quoque vos moveant, qui nostro bracchia tendunt parva sinu. Et casu tendebant bracchia nati. Quem non blanda deae potuissent verba movere? Hi tamen orantem perstant prohibere, minasque, ni procul abscedat, conviciaque insuper addunt. Nec satis est. Ipsos etiam pedibusque manuque turbavere lacus, imoque e gurgite mollem huc illuc limum saltu movere maligno. Distulit ira sitim, neque enim iam filia Coei supplicat indignis, nec dicere sustinet ultra verba minora dea, tollensque ad sidera palmas "Aeternum stagno" dixit "vivatis in isto." Eveniunt optata deae: iuvat esse sub undis et modo tota cava submergere membra palude, nunc proferre caput, summo modo gurgite nare, saepe super ripam stagni consistere, saepe in gelidos resilire lacus. Sed nunc quoque turpes litibus exercent linguas, pulsoque pudore, quamvis sint sub aqua, sub aqua maledicere temptant. Vox quoque iam rauca est, inflataque colla tumescunt, ipsaque dilatant patulos convicia rictus. Terga caput tangunt, colla intercepta videntur, spina viret, venter, pars maxima corporis, albet, limosoque novae saliunt in gurgite ranae.